Sen abazan. Nu, vat, as teinū kums, jā, turrimai šansan. Nu, turri. Ebēitwei, jā? Jā, jā. Ebēitwei, aha. Ni, stwen ni ast filozōfija, stwen ka nika medicīniska. Jā, jā, jā. As teinū papresta. Adder stwi dabber ēngliskai bēi wisātun, kāi wissan ast pa C. Kāi? No, everything. Under C. Kas tam mazzi būtwei? Ni mazzi būtwei, ka nika bēi wisātun. Dabber. Sta mazzi būtwei dzūkiskai ni tiltan, a ciltan. Ciltan? Jā, wissan ast pa ciltu. Tēt prūsiskai tū prētuns, sen kawīdan fōrmin, raits anga raitis. Prūsiskai. Prūsiskai. Turri būtwei raits, nu, sen raitins. Jā, mazīngi izrīnktun, kāigi perwaidinna si. Nu, mennei spārts padīnga, ik būlai sen raitjan. Ā, tū mēri ezze akuzatīwan. Jā, jā. Be dīgi kāigi leītawiskai, jā. Tenēi turri stan, nu, kāigi, minkštinimą, jā. Kāigi viščiukas. Raičio? Jā, raičio. Aha. Bet tarēs, mennei dīgi ni padīnga. Nu, jā, jā. Adder tū mazzi padirītun, kāi, nu, stwen ast spārts debīks abbas, ezze stwen, en kawīdsmu regiōnu, tenēi turri stan, nu, tāigi minkštinimą. Nu, jā. Be, kāigi, vokietukas, ni vokiečiukas, adder vokietukas. Nu, bilāi tēt. Vokietukas. Vokietukas. Ni vokiečiukas. Vokietukas. Vokietis, vokiečiai. Jā, jā. Bet interessanti, kāigi sta problēma, kāi, nu, ast, kāigi, Arāiks ast ni waīdas regiōns, be stwen, nu, en nūsmu regiōnu ast tēt, en kitawīdsmu kitawīdiskai. Tēt pagaīdi, stas vokietuks ast iz kawīdan regiōnan, tū mēri? Mennei perwaidinna si prei Ignalinan, en stwen tēt bilāi. Adder, nu, subs ast kīrdiwans, nu, tāigi vokietukas, ni vokiečiukas. Be subs ast, nu, papretta, be dīgi papresta. Nu, mennei wans bilītun, nu, ni kāigi raičio, adder raito. Adder leītawiskai sen, nu, kāigi sen, jā, stibban, jā? Nu, jā, jā. Nu, adder stwen, nu, spārts retawīngi. Ni gvēi arwiskai ni papeisātun. Turri būtwei tēt anga turri būtwei kitawīdiskai. Beggi izēit, kāi eraīns regiōns turri swāise, nu, kawīdan variantan. Galwan pratin. Nu, tēt ir, nu, kāigi variantan, jā. Tēt ir mazzi būtwei, ir turīlai būtwei. Tēt, beggi tēt ast. Nu, ānkstais ni bēi lingwistai, ni bēi komisija, stwen nika ni prētusis. Ni, a swāiga. Beggi literatūriska bilā, kunstiska bilā. Jā, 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 jā. Stas, īsku. Nu, adder iz rēizans, nu, deznimais tenēi wisāi bilāi: tēt ni mazīngi waitjātwei, prawerru būtwei tēt. Adder stwi sen stan, nu, minkštinimans tenēi ni turri prei swāise prēsnan. Nu, beggi widāi stan, prei perwaidinnan, Zemāitjai, dīgi tenēi, ot, tēt bilīlai ni Žemaičia, Zemāitja. Aha. Ka nika stawīdan. Zemāitja, Zemāitu kalba. A, ni, tēt ni kalba, mazzi būtwei rokas, ārngas, ka nika stawīdan. Ni minēi si, kāigi. Aha. Aha, tēt zentli, tebbei sen palatalizācija ni padīnga. Ni padīnga. Ni waīda, kasse paggan. Nu, as dīgi, tēt, nu, stas kāigi en, nu, en galwai. En galwai? Jā. Nu, prūsiska palatalizācija ainawīdan ast minimāla, ni stawīda radikāla, kāigi laītwiska. Nu, adder vienodai glabis, glabjas. Nu jā, tēt ir turīlai būtwei, i normālan. A tebbei sta ni padīnga? Nu, ni spārts, arwi. Nu, retawīngi. As mēri, kāigi... Be stwen ni tēr as mēri, stwen mennei pernū si stawīdan Trautmanas listin, ast widātan, kāi bēi abbas variantis, glabs, dīgi glabis. Aha. Sen minkstan be sen āstiban. Stesse paggan as kaddan peisāwuns stan listin, stēisan emnin. As widāwuns sen. As nadāwuns en rēizan abbans variantins, beggi ik prei zmānins tēt mazēi būtwei, be arwiskai turīlai būtwei, turēi būtwei. Nu, en rēizan ik prei perōnins ast stawīds zmānins, kāigi tū, kawīdsmu ni padīnga palatalizācija, tāns mazzi staddan sebbei īmtun kittan variantan. Nu, as ni waīda, ka nika, wat, stwi sinda en galwai, be tū. Aha, nu, tēt tū papresta, kas tas, tēt kas ten sinda? Kas ten sinda en galwai? Mazzi būtwei, nu, nikas, ni as, nika ni sinda. Adder, nu, prei ten sinda. Prei men? Jā, prei ten, be tāns, nu, kas sinda. Aha. Tebbei bilāi, prawerru stwi turītun stan palatalizācijan. Anga prei men, nu, nika ni ast, be tāns mennei, nu, ni bilāi. As mēri, kāi stwen en pagaūsenju as tērpawuns sklāit palatalizācijan. Aha. Prastai. Nu. Mazzi būtwei iztarītun prastais, kaddan tū mazzi pratēnktun ilgais, tēt glabstas per insei, kalsai per insei. Kelias gal būti. Gal ant kažko ten užvažiavai? Nu, as ni waīda, stas, tai, nu, turri stawīdan jussenin, bet tēt tērpauja. Tēt turri būtwei, kāi jussenis ast stawīda pawīstis, kāi da pagalba izrīnktun, ka tūls kwaitīlai, nu jā. Tēt mes jāu praktiskai pergūbusi etwārtai, jā? Jā, jā. Nu, wat, prawerru dabber pamērītwei, kāigi sen stan līskan, kāi tū mēri ezze līskan. Tēt mazīngi organizītun.